Blŭng a droh hloh kuh bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Kuh kơ đĭ đăng kơ bôl bôl 'nhŏng oh jê̆ ataih. Mă lu bơngai lui bơih kơ Kră Yang Yêsu, mă lu bơngai ưh ti mă lui kơ Kră Yang Yêsu, jơ phŭt 'nâu apinh kuh kơ đĭ đăng lu bơ̆n. Bơ̆n đei pơhrăm ƀiơ̆ hơdai nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei lăm tơdrong jang Kră Yang Yêsu lăm sơ̆p hla ar Êphêsô 'nâu. Đei pơh tơdrong bơ̆n pơhrăm hơdai lăm jơ phŭt 'nâu kiơ̆ kơ Kră Yang Yêsu Krist lăm hla ar, lăm kŭm plei Êphêsô 'nâu. Tơdrong Kră Yang Yêsu Sư đei bơ̆ jang bơih, đei pơh tơdrong lăm jơ phŭt 'nâu. Mă minh, blŭng a, Kră Yang Yêsu Krist bơih mă tơm tơdrong kơnhăm, tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Ƀok Kei-Dei ăn kon bơngai bơ̆n. Kră Yang Yêsu bơih mă jơ̆ tơm tơdrong kơnhăm, tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Kră Yang Ƀok Kei-Dei ăn kon bơngai bơ̆n. Tơpă mơ̆n lăm sơ̆p hla ar Êphêsô chăl 1 trong 4 truh trong 7 'noh. Kră Yang Yêsu mă Kră Yang Ƀok Kei-Dei Sư đei rơih krao đơ̆ng blŭng a sơ̆ bơih. Wă kơ lu bơ̆n kư̆m đei jing kon Sư lăm Kră Yang Yêsu Krist. Yua kơ pham kăp Kră Yang Yêsu Krist na bơ̆n gơh đei tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng tơdrong yoch. Bơnê Ƀok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu bơih mă pơmat nơ̆r Yuăn sư krao khan trung tâm của kế hoạch sự cứu rỗi của Đức Chúa Trời. Trung tâm wă khan Sư bơih tơm tơdrong Kră Yang Ƀok Kei-Dei wă dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n. 'Ngoaih Kră Yang Yêsu ưh kơ đei bơngai bu nai gơh wă dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n đơ̆ng tơdrong Ƀok Kei-Dei wă phak. Minh 'nu Kră Yang Yêsu Krist đĕch Sư gơh. Thoi noh, bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Noh mă minh wă khan Kră Yang Yêsu Krist bơih mă tơm kơ tơdrong kơnhăm Kră Yang Ƀok Kei-Dei wă dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n. Ƀok Kei-Dei kơnhăm lăm sơ̆p hla ar blŭng a chăl 3 trong 15 'noh. Hơdrĕch trung bơngai drŏ kăn gô hơneh kơ minh 'nu bơngai drŏ nglo. Ngai noh bơih pơtao đĭ đăng pơtao, Ƀok Kei-Dei oei hơdai kon bơngai bơ̆n, dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Noh mă minh. Mă ƀar. Mă ƀar 'nâu, Kră Yang Yêsu bơih mă jơ̆ kơ̆l kơ khul bơngai lui. Lăm Êphêsô chăl 1 trong 22, trong 23. Kră Yang Yêsu bơih mă kơ̆l kơ lu bơngai lui. Lu bơngai lui 'nâu nhen akâu jăn, Kră Yang Yêsu jing kơ̆l kơ lu bơngai lui. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Đei kơ̆l bơ̆n oei arih ling lang. Đei kơ̆l bơ̆n mă gơh tŏng tơgŭm bơ̆n. Đei kơ̆l bơ̆n mă đei bĕnh blai tơdrong mơsêh mơyang. Đei kơ̆l bơ̆n, na yang kơnê̆ sư wă blah bơ̆n ưh kĕ jei ôh. Yua kơ đei kơ̆l bơ̆n pran hloh kơ lu yang kơnê̆. Ưh kơ trŏ mục sư, ưh kơ trŏ ban chấp sự, ưh kơ trŏ lu thầy, ưh kơ trŏ lu kră hnam yang ôh kơ̆l lu bơngai lui. Mă lei Kră Yang Yêsu bơih mă jơ̆ kơ̆l lu bơngai lui. Bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Noh mă ƀar. Mă pêng. Mă pêng 'noh Kră Yang Yêsu Krist bơih mă pơm 'long hơlam bơ̆n hăm Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Lăm sơ̆p hla ar Êphêsô chăl 2 trong 13 truh 16. Sư bơih mă pơm 'long hơlam kơ bơ̆n hăm Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Sư bơih, 'ngoaih kơ Sư ưh kơ đei mă bơngai bu pơm 'long hơlam kơ bơ̆n hăm Ƀok Kei-Dei. Minh 'nu Sư đĕch pơm 'long hơlam bơ̆n hăm Ƀok Kei-Dei. Yua kơ Sư pơm 'long hơlam, yua kăl dêh kơ kon bơngai bơ̆n hăm Ƀok Kei-Dei. Ƀok Kei-Dei păl plĕnh ti, kon bơngai bơ̆n lăm teh đak 'nâu. Kăl kơ tơƀưh băl, noh wă khan 'long hơlam minh Kră Yang Yêsu Krist đĕch. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. 'Ngoaih kơ Sư ưh kơ đei kơ tơdrong lui nai gơh tŏng bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Minh Kră Yang Yêsu Krist đĕch 'long hơlam. Mă puăn. Mă puăn 'nâu, Kră Yang Yêsu Krist bơih mă hơnih lu bơ̆n tơpŭ ming 'nao. Wă khan, nơ̆r Yuăn khan Đức Giêsu là nơi chúng ta được dựng nên mới. Mă Kră Yang Yêsu bơih mă jơ̆ hơnih mă bơ̆n tơpŭ ming 'nao. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Lăm Êphêsô chăl 2 trong 10 'noh. Dôm tơdrong jang lăm Sư, wă khan Kră Yang Sư đei pơm bơih, wă kơ tơgŭm bơ̆n gơh pơm 'lơ̆ng tơpăt yua kơ bơ̆n tơpŭ ming 'nao bơih. Tơdrong tơpŭ ming 'nao ưh kơ trŏ kơ yua kon bơngai bơ̆n ôh, yua đơ̆ng Kră Yang Ƀok Kei-Dei. 'Ngoaih kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei ưh kơ đei bơngai bu gơh tŏng tơgŭm bơ̆n gơh tơpŭ ming 'nao. Bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Nai bơ̆n lăng lăm tơdrong arih bơ̆n tam tơpŭ ming 'nao dah ưh. Tơdah bơ̆n oei arih pơm kiơ̆ bơ̆n kơdih, arih oei yak kiơ̆ tơdrong so đĕch, lei bơ̆n ưh ti mă tơpŭ ming 'nao pă ôh. Bơ̆n tơpŭ ming 'nao 'noh yua Kră Yang Yêsu Sư 'mêm kơ bơ̆n, lôch tang bơ̆n, dŏng pơklaih bơ̆n. Bơ̆n gơh tơpŭ ming 'nao 'noh yua kơ bơ̆n sơng iŏk Sư đĕch. Na Sư gơh ăn Yang 'Lơ̆ng Sư tơplih bơ̆n jing bơngai 'nao. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Ưh kơ trŏ bơ̆n mơ̆t lăm klang mĕ bơ̆n minh wơ̆t dơ̆ng ôh. Mă tơpŭ ming 'nao 'noh tơpŭ đơ̆ng kơpal plĕnh ti ăn kơ lu bơ̆n, bơ̆n gơh jing kon Sư đei tơdrong arih ling lang. Mă đăm. Mă đăm 'nâu, Kră Yang Yêsu Krist bơih mă tơƀôh kơ tơdrong 'mêm Kră Yang Ƀok Kei-Dei ưh kơ pơtŏ pơting. Kră Yang Yêsu bơih mă tơƀôh tơdrong 'mêm Kră Yang Ƀok Kei-Dei ưh kơ đei tơdrong pơtŏ pơting. Lăm Êphêsô chăl 3 trong 17 truh 19. Wă khan tơƀôh kơ tơdrong 'mêm Kră Yang Ƀok Kei-Dei ưh kơ pơtŏ pơting, Sư ăn Kon pôm Sư. Na jur lăm teh đak 'nâu, chu pŭ iŏk tơdrong pơmat tat, Kră Yang Yêsu noh bơih pơm tơdrong noh. Nai bơih tơdrong bơ̆n chă mơrĕng dêh. Yua kơ 'ngoaih kơ Sư ưh kơ đei bơngai bu gơh dŏng bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, Sư 'mêm kơ bơ̆n, lôch tang bơ̆n tơ 'long pơglang. Pham lĕch, sĕch pơchah yua tơdrong yoch inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, noh tơdrong 'lơ̆ng dêh Kră Yang Ƀok Kei-Dei Sư 'mêm kơ bơ̆n. Mă drâu, mă drâu 'nâu, Kră Yang Yêsu Krist bơih jơ̆ kơmil 'lơ̆ng lăm chăl arih bơ̆n. Kră Yang Yêsu bơih mă jơ̆ kơmil 'lơ̆ng lăm chăl arih bơ̆n. Lu bơ̆n kăl hŏk pơhrăm đơ̆ng Kră Yang Yêsu. Tơpă ƀok Pôl sư khan: Iĕm athei rok inh, yua kơ inh rok Kră Yang Yêsu. Kră Yang Yêsu Sư pơm kơmil 'lơ̆ng dêh. Sư hŭt tơ Pơlei 'lơ̆ng Sư, Pơlei 'lơ̆ng, tơdrong 'lơ̆ng rŏ hơdah hơdong ưh kơ đei kơ tơdrong kiơ pơtŏ pơting. Mă lei Sư lê̆ Pơlei 'lơ̆ng Sư noh, Sư ăn kơ kon bơngai bơ̆n akâu jăn Sư, Sư jur lăm teh đak 'nâu, Sư chu pŭ iŏk tơdrong pơmat tat gleh glăn, klaih kơ noh lôch tang bơ̆n tơ 'long pơglang. Bơ̆n hiôk bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, yua kơ Kră Yang Yêsu Sư 'mêm kơ bơ̆n tih tơpă. Lei Sư kơmil thoi noh bơih, lơ tơdrong kơmil 'lơ̆ng dêh Kră Yang Yêsu. Sư pơm kiơ, Sư năm kŭm kuh Ƀok Kei-Dei, Sư bơtho tơƀôh, Sư krao khan, klaih bơngai jĭ jăn, bơtho tơƀôh, lơ tơdrong wă Sư wă jur iŏk bơ̆n. Tơdrong mă Sư 'lơ̆ng dêh, Sư pơm kơmil 'lơ̆ng noh wă kơ bơ̆n kư̆m hŏk iŏk, rok kiơ̆ thoi Sư wă lăp đon. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, jơ phŭt 'nâu, tuch luch 'nâu, Kră Yang Yêsu Krist bơih mă tơdrong kĕ jei bơ̆n blah yang kơnê̆. Tơdrong lăm kĕ jei đĭ đăng lăm Kră Yang Yêsu. Lei na Sư kĕ jei bơih, Sư khan bơ̆t tuch luch, bơ̆t Sư wă lôch, Sư khan keh đang bơih. Nơ̆r Yuăn xong rồi, wă khan keh đang đĭ bơih, yang kơnê̆ kư̆m jei đĭ Kră Yang Yêsu bơih. Na Sư lôch klaih kơ noh, Ƀok Kei-Dei ăn Sư kư̆m gơh dŏng klaih lu bơ̆n, ăn kơ bơ̆n đei tơdrong mơsêh mơyang. Tơmam tơblah kĕ jei 'nâu, bơ̆n đŏk đơ̆ng Êphêsô chăl 6 đơ̆ng trong 10 truh trong 17 'nâu. Tơdrong pran, tơdrong tu tơm, tơdrong khêl đao, tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Kră Yang Ƀok Kei-Dei ăn kơ Kră Yang Yêsu Krist. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Nai đei pơh tơdrong bơ̆n đei pơhrăm jơ phŭt 'nâu. Inh apinh tơƀlŏk lăi kơ lu bơ̆n kơdeh jơ phŭt 'nâu. Mă minh, Kră Yang Yêsu Krist bơih mă jơ̆ tơm tơdrong kơnhăm, tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Mă ƀar, Kră Yang Yêsu Krist bơih jơ̆ kơ̆l bơngai lui. Mă pêng na Kră Yang Yêsu bơih mă jơ̆ pơm 'long sơlam kơ bơ̆n hăm Ƀok Kei-Dei. Mă puăn na Kră Yang Yêsu Krist bơih jơ̆ anih mă bơ̆n tơplih ming 'nao. Mă đăm, Kră Yang Yêsu Krist bơih tơƀôh tơdrong 'mêm ưh kĕ jô̆. Mă drâu, Kră Yang Yêsu Krist bơih jơ̆ kơmil 'lơ̆ng ăn kơ chăl arih lu bơ̆n. Mă pơh tuch luch 'nâu, Kră Yang Yêsu Krist bơih mă tơmam tơblah lu bơ̆n kĕ jei đơ̆ng tơdrong kơnê̆ bơih. Apinh Kră Yang oei hơdai tuh pơnhiôk đăng bơ̆n. Amen.